Je kɛ wɛ, i ngɔ ngami kɛ je Tunaa TV kɛ ba ha nyɛ. Tunaa TV nimeli ke ma wo nyɛ tue nɔ kaa a to blɔ nya kɛ ha ní tsumi ekpa, nɛ a wo lɛ biɛ ke Fiɛmi Be. Ngɛ Fiɛmi Be nɛ ɔ nɔ ɔ, o maa hyɛ Dangme je fiɛmi srɔtohi, nyazia, alabaloo, aslɛ, kɛ níhi kpahi, ajo kɛ ní kpahi komɛ nɛ piɛɛ he. Fiɛmi Be nɛ ɔ maa ba nɔ daa Hɔ gbɔkuɛ ngmlɛ 7 ngɛ Tunaa TV. Pee be nɛ waa ya, nɛ waa ya fiɛ. Kai nɛ o ngɔ fiɛmi níhi kɛ ba. Tunaa TV, TUNAA, kɔ si blɔ TV. Nyɛɛ wa se ngɛ Facebook, like nɛ o share wa page ɔ, nɛ je kɛ wɛ tsuo nɛ a na eko nɛ a hyɛ. Moo bɔ mɔde hu nɛ o subscribe wa YouTube channel ɔ, ke ji kaa o subscribe we lolo, konɛ ní peemi ní nɛ ɔmɛ ɔ, e su o ngɔ. O tsumi. Ha nɛ waa kpe. Manyɛ gardener nɛ ɔ nɛ.